بسم الله الرحمن الرحيم. Palatin si fiqh de yo, misal teknik-teknik ne kapag sa' fiqh, misal ne dalik. Pa'inte, hinapusan ta'idu te si babul fiqh, ine pa'inte kitabul buyu', pasalan buyu', pasalan pagdagang, pagbelli. Ubus ta'idu te mulakhas, iye ne hukumannen, pagdagangin pa'inte, pagbellihin halal. Ubus surutne, pa'in Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ahallallahu al-bay'a wa harrama al-riba." Hinalal Allah Subhanahu wa Ta'ala pagdagangin, pagbellihin, duk hinaram ine pagribahin. Duk amban me' surut, pa'inte tasabutten, ellew miya'an, ar-rida, subey taga rida, ga' niya' papuwel sa' la'i, antara mabelli ley duk pabellihanin. Amban pa'inte, amban pangatiyande, ikhlas pa'inte, asal pabelli, asal melli, ikhlas dambuwa' asal melli. Duma'in magpuwel sa'. Si kaduwe, alla yakuna fiha gharar wa jahala. Subey ga' niya' la'i gharar. Subey ga' niya' la'i parupang. Ga' niya' la'i parupang. Duk wa jahala. Duk subey ga' niya' la'i parakala' tapu'. Ga' niya' parakala' tapu'. Te do tini'in, ine sarate, pa'inte parakala' tapu', kuwe' ine sa'upama, niya' la'i bulakku si Basilan, na hektar, dalil aku, pa'inte 10,000 riyal, ga' pe tapayam, mungkin kata'uhanku ine diyalem ley, bellinu, na inin, kimanjari. Iye, pegge' niya' la'i jahala, niya' la'i pa'inte, niya' jahala, niya' pa'inte tapu' la'i. Subey sa' takite. Subey sa', bisan ga'i takite, bisan ga'i takite, sa' ta'idu terus si pa'inte pasunu'. Subey asal tasipat, asal sipat pa'inte ga' niya' la'i gumut ne, ga' niya' pa'inte tapu', asal subey kuwe' asal tapaklaronu te bang ine, sa'ingge hantang bulakin, sa'ingge diyalemnen, ine kēmon-kēmon mala'ihin. Na inin pa'inte ustaz, na inin manjari. Ta'idu interes kosongan. Duk ta'idu te pa'inte me' kamisal-misalannen si pagdagang, niya' la'i pa'inte gharar, niya' la'i pagparupang, niya' la'i jahala, niya' la'i parakala' tapu'. Kuwe' ine pa'inte bay'ul abiq wa sharid. Bang kew mabelli itu abiq pa'inne, si mandellu, mabelli kew ipunnu, ipun leppa. Pa'innu bang kew so' ipun kuli, si ka'u ne, cuy, berane itu pa'in 10,000 atawa, sa'upama, bang me' la'i si kite me' kalu leppa. Berane. Ne, niya' la'i pa'inte jahala, niya' la'i hekam. Iye pa'inte amban misal. Si katagna' ar-rida, pagrida pa'inte, subey niya' pa'inte, subey tulus ikhlas pa'inte karuwangan. Duk alla yakuna fiha gharar wa jahala, subey ga' niya' la'i tapu', duk ga' niya' la'i paparupang. Si katellu, an yakuna al-aqidu malikan lish-shay', aw ma'dhunan lahu fihi, aw lahu alayhi wilaya. Subey kaniya'an mabelli ley atawa kan mabelli ley, iye mismu dapu' dinaganganne. Atawa kan ka'idinan iye dapu'nen. Kan pabellihan kite. Atawa kan pinabellihannen, dapu' pa'inte pinabellihannen diyalem kingkimanne. Kuwe' sa'upama amma' si pangarta' anakne. Amma'in, bisan-bisan ingge, anta wa maluka li abik, pa'in Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ka'u, ginhawa barannu, duk pangarta'nu, si amma'in. Alhasil amma'in, pegge' amma'in, hangkan sa iyan pangahinang sara'i, kuwe' istil pinagbaya'-baya' we' sara' si inin, inin kabaya'an si hinang, inin kabaya'an hinang si anak. Pegge' me' amma'in asal, awan me' tabi'atte, ma'ase si me' anak. Ma'ase si me' anak, ga' niya' lu amma', pa'inte hinangnen ngubusan pangarta' anakne, mabellihan pa'inte pangarta' anakne, si mapatey anakne. Ga', liyang ke makasuwa si anak kan hinang we' sara'i pa'inte amma'in, niya' pa'inte power ne, niya' kakuwasahan si me' anakne. Na manjari sa'upama amma' mabelli pangarta' anakne bisan ga' niya' idin, pa'inte anak. Wa huwa balighun aqilun rashid. Isab surutne subey baligh, iye ne pa'inte mabelli ley, sali du pa'inte amma' ne atawa kadapu'ne le atawa ka'idinanne, baligh, taga akkal, duk rashid. Hāp pa'inte pangakkalne, hāp pangakkalne bentel. Wa min shurutil bay' alla yakuna fiha riba. Sika ampat, subey ga' niya' pa'inte riba la'i. Tasarate du bang riba, pa'inte mana bang sa tinafsir pa'inte riba. Pa'inte sika ampatin. Sika lime, wa minas shurut an la yaqa'ul aqdu ala muharramin shar'an. Inin du me' si pagdagang pa'inte, si pa'inte pasik si me' abwab saddi, abwabul muamalat saddi, pasik pa'inte shurut inin. Subey ga'i panyap, iye ne dinagangan le, subey ga' niya' la'i muharram. Ga' niya' haram la'i. Atas duwe parakala' la'i. Na, si inin. Pa'inte muharram asal mata dinagangan le. Kuwe' ne me' tuba', me' siyabu, me' ine-ine ne, pa'inte muharram, bawi, asu, iyan muharram pa'inte asal ain. Asal matanen te, asal pu'unen, muharram. Sikaduwe ma, wa imma lima yatarattabu alaihi min qati'atil muslimin. Muharram ma'nawi, muharram ga'i takite. Inin hātinen, bang pa'inte si pagbelli ley, si dagangan ley, bang bellinu, niya' la'i bekkat kasilasahin, duk pa'inte dambuwa', niya' pa'inte pagka'astel, duk amban misalne inin, pa'inne, al-bay'u ala bay'il muslim. Bang kew dambuwa'ahin, pa'inte some magtawwa', some magtawwa' dambuwa'. Sa'upama melli kenna, melli kenna. Pa'in dambuwa'in, melli ku ne dahatus. Na ubus, ga' pe siye puklas, pa'in dambuwa'in na, tamba-tamba me' 120. Pa'inte magdagangin. Ubus magtiyob kew tekka, pitu hundre ne ke pa'in, hali-hali ne bayu', a'a 120. Na iyan haram la'i si, haram pa'inte magdagangin. Duk amban me' shurut du isab, idza kana al-mushtari yu'lamu minhu annahu yaf'alul ma'siyata bima ishtarahu. Bang kaniya'an iye ne mabelli ley, kata'uhannu dambuwa' kew mabellihin, we' iye ley osalne ine panyap binellinen si muharram. Si parakala' haram pa'inte. Amban me' misalne, bay'us silah lil fitnah. Pagdagangnu sinapang si jaman pa'inte, si jaman fitnah. Sa'upama niya' a'a maguntara. Atawa kan niya' kawman maguntara, dambuwa' kawman. Ubus ka'u, mabelli kew sinapang si dambuwa' ley, na haram, pa'inte haram. Pegge' fitnah iye. Duk magpabelli daw kew me' sinapang si me' kuta'u tariq, si me' mundu, si me' a'a maghaholdak, na haram, haram kew magpabelli si me' sinapang. Haram. Ubus, pa'in mu'allif itu, wa nahyu sallallahu alaihi wasallam an talaqqil jalab. Faqal, la talaqqul jalab. Faman talaqqa fashtara minhu, fa idza ata sayyiduhu as-suq, fa huwa bil khiyar. Inin amban me' misal inin si shurut pa'inte matu'u ley, shurut sikaduwe pa'inte an la yakuna fiha darar wa jahala, bang niya' la'i tapuk ikin tawwan atawa niya' la'i kusel pamarupang, pamarupang. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam meges amban pagsampang. Talaqqul jalab, sampangnu, sa'upama niya' si higad tahik, tabu'an, ubus, ga'i perumuwan me' samahin, amban pangkare, pilinu ne, pilinu ne, pa'inu magpajak, bayaranku 500. Bayaranku 500. Ine ke bang iyan la'i si tabu'an pe, makabel pe me' 800. So, si iyan, dehelluhannu ne pili. Na iyan, di bang iyan manjari, iyan manjari. Ubus bang umata iyan, ine bang iyan te sinara'in, dapu' kennali, mene atas duwe parakala'. Bang ga'i pa'inte ahlihanne ne, pa'inne oke ne. Magtanazul ne. Bang ga'i, pakune balik. Pakune balik, pakune sini, manjari. Manjari pa'inte eddo'ne sini balik, pegge' iye ley tabaru. Wa mithlu ar-riba as-sarih. Duk amban me' misal du sa pa'inte mukhalif si shurut tasabutte ley, ar-riba as-sarih. Atawa kan ma'ananen, wa mithlu ar-riba as-sarih, amban me' misal, iye du me' pasal du pa'inte si misal mukhalif si shurut ley, pa'inte riba as-sarih. Riba asal semata-mata, riba. Duk amban me' misal riba semata-mata, pa'inne at-tahayyulu alayhi bil 'ina. Bay'ul 'ina pa'inde. Sa'ingge isab bay'ul 'inahin, pa'inne, bi an yabi'a sil'atan bi mi'atin ila ajalin, thumma yashtariha min mushtariha bi aqalla minha naqdan aw, awil 'aks. Sa'upama aku, hekka me' daganganku, pa'inku si ka'u, eddo'un ne kitab ininen dahatus. Dahatus eddo'un kuwe'itu, subey utang, da'a kew magbayad. Da'a kew magbayad dahatus itu. Ubus pagta'eddo'nu si iyan kitabin, pa'inku ne si ka'u, belliku kitab lu balik. Belliku amban ka'u kitabin balik, subey cash. Dahatus tabelli si aku itu, subey utang iyan. Belliku si ka'u, pa'inku, pitungan balik, 80. Subey cash iyan. Na, makauntung ku iyan, makauntung kew. Sa'ingge istel ley, ta'eddo'ku balik kitabkun, ubus niya' pe 20 ku si ka'u. Ubus ka'u, ga' niya' ine-inenu, niya' hadja utangnu si iye 20. Subey pegge' teggel du binayaran. Na niya' ne kuwe'itu sīnnu 80. Niya' ne kuwe'itu sīnnu 80. Subey pa'inte niya' isab utangnu. Subey pegge' si zaman teggel du binayaran, ga'i du binayaran kuwe'itu. Subey pa'inte me' dambulan. Na niya' sīnnu kuwe'itu 80, duk utangnu 20. Na aku, ta'eddo'ku balik kitabin, duk niya' sīnnu si ka'u 20. Na iyan pa'inte amban me' riba. Duk sali' du pa'inte al-'aks bil-'aks. Bang sab aku kauntunganin, ubus ka'u kauntungan kahā'in. Aku pa'inte makauntung makulangin, si iyan pa'inte. Ubus amban me' misal du sa, at-tahayyulu 'ala riba bi qarad. Ine bang palabeynu ribahin, manghinang kew riba, subey palabeynu amban pagutang. Amban pagutang. Ine te pa'inte si pa'inte riba, atawa kan si qard, sa'ingge te magbelli bulawan duk bulawan, atawa kan buwas duk buwas. Sōng sangka. Sōng sangka, duk subey magsali'. Sali' na ba? Magsali' anu ne, duma'in la'nen, sali' kilometer, sali' kilometer ne. Na sa'upama, pa'inku si ka'u, ngutang kew, ngutang du iye. Ngutang kew si aku 1000 riyal. Ngutang. Pegge' bang utang, bang si, pa'inte si Islam, utangin, subey ga' niya' manfa'atne, subey kew ga'i maka'eddo' manfa'at. Ga'i kew maka'eddo' porsentu ga' la'i. Sa'upama, makautang si ka'u, 1000, atawa ka'u, 1000 binayaran, puwas dambulan. Ga' niya' pa'inte labine. Iye, bang si Islam, ga'i kite manjari maguntung bang amban labeyan pa'inte sīn duk sīn hadja. Ga'i manjari paguntungan, manjari paguntungan iye bang si pagdagangan. Sabab dangan ine-ine lu panyak. Na manjari. So bang pagutang, asal sīnte duk sīn ga'i manjari. Ga'i manjari paguntungan. Na, bang sa'upama pa'inku, eddo'un dahatus in, ngutang kew me' anakku dahatus. Subey, eddo'un hadja anakku, me' dalem dem bulan ley hap madrasa. Na, iyan pa'asek ne. Haram ne. Atawa kan, asal sīn ne pinakunu. Pa'in mu, ngutang kew, ngutang kew 1000. Siye bang kew, bang ne pabolenu, me' bulan balik na. Siye pa'in 1100. Na iyan, anu, pa'inte haram. Jadi ambo. Na iyan me' misal. Ubus pa'in mu'allifin, وأما بيع ما في الذمة فإن كان على ما هو عليه جاز، وذلك بشرط قبض عوضه قبل التفرق. Itu ne tasabuti si bay'ul inahin, sini. Bang pa'inte tasipat du kēmon ine. Bang pa'inte melli ko' man ka'u, binelliku lagi takiteku. Fi dhimma, duk ga'i kas. Ga'i kas. Pa'inte mapiyu jabu sīn, subey ine binelliku man ka'u ley, panyap ley, ga'i maku tidaw bitunu. Sa'ingge iyan, idha kana ala ma huwa alayh. Bang asal ine binelliku ley sa'upama motol. Sa'upama motol. Bang asal motol, ite asal sipat, delem sipat, pina'inku ley, ubus paguwa' motol sa iyan du, sa'upama, subey motol ga' bakas tanan, subey brand, ga' bakas tapa, ga' pe, ga' bakas tapa ubus, gaddung kolorne, sa miya'an, pa'inte tapa asal ta anu ne, asal tapaguwa' sipat-sipatne. Ubus paguwa' pa'inte motol sa miya'an, asal siguradu paguwa' si. Na, ga' niya' problemane. Sumaguwa' ne, subey hadja tapangurung ne, ine, sīn ley, sīn ley andang. Balikante, sa'upama melli ku motol, subey ga' perlu si ka'u motolin. Pa'inku sa miya'an hadja, gaddung, tu sa'id, sa miya'an, sa miya'an, bulanyuhin. Na manjari in, basta tapapiyu ku sīnin andang si ka'u kuwe'itu. Basta tapapiyu ku andang si ka'u sīnin kuwe'itu. Bang tapapiyu ku si ka'u sīnin kuwe'itu, asal subey paguwa'nu motolin puwas dem bulan. Subey bang ga'i tapapiyu ku sīnin kuwe'itu, ga'i, bang, pa'inte, asal wajib si ka'u subey paguwa'nu motolin puwas dem bulan, ubus bang ga'i paguwa'nu na, ka'u pa'inte tawa' hukuman, niya' hukuman, niya' hukuman pa'inte si sara'. Sumaguwa' bang ga'i du tapapiyu ku sīnin, ga'i du takakasanku, na, duma'in i bay, ga' bale hadja me' pagjanji'an. Subey manjari ku ga'i, manjari ku ga'i bayaranku, ga'i magtapaguwa'nu, atawa kan manjari kew puwas dem bulan, ga'i du paguwa'nu, ga' niya' problema la'i siye, ga'i kew puwas sa'u sara' na, na buwas kew iyan, pegge' duma'in i bay. Hangkan duma'in i bay, pegge' ga' tasangkane sīnin. Hātinen, bang sa'upama pa'inku, bulan iyu', maku kotse. Sa miya'an modelne, sa miya'an kolorne, sa miya'an kēmon-kēmonne. Subey ga' tapapiyu ku sīnin. Ga'i tapapiyu ku sīnin. Subey maku pa'in kew. Na pagpuwas dem bulan, ga' kew makapaguwa', ubus hap, basta hap sara' ku, pa'inku, makabelli ku si iye, anu, sayyara, sa miya'an istelne, ga' pinaguwa' iye. Na pa'in kalihin ga'i duma'in i bay, pa'inne ga' munakid, ga' munakid duma'in i bay, pegge' ga' kew makapapī sīnin andang. Damikkiyan ka'u, ga'i du manjari tapuwas dem bulan. Tekka ne kew sayyara, sa miya'an kolorne, sa iye du kēmon sipatin. Ubus, papitunu ne si aku, pa'innu, eddo'un ne. Ubus ga'i eddo'un. Na ga'i kew, bang kew hap sara', ga'i puwas sa'u sara'in ku, dina'ak melli si ka'u, pegge' duma'in i bay. Ga' munakid, ga' munakid bay. Subey bilang ne hadja pa'inte, amban me' pagamanatan, amban me' pangaddatan hāp, bang sa'upama niya' parjanji'annu, sawe'nu. Na, pa'inte, pegge' anu, subey duma'in bay pe ga'i pa'inte munakid bay. Ga'i munakid bay. Wa in kana ala ghayrihi la yasihhu li'annahu gharar. Na, bang pa'inte ga'i tasipat manamal ine binalli ley. Binalli ley, na, ga'i, la yan'aqid, la yan'aqidu bay'an li'anna fihi gharar. Ga'i manjari bay' iyan, ga'i pa'inte, ga'i manjari pagpuwasahan, maksudku niya' ga'i patuwa', ga'i pa'inte mayit. Pegge' niya' gharar kuwe' pagmisalkan sine si bulakin. Pegge' niya' la'i ga' kinata'uhan. Saba' pa'innu sayyara hadja, sayyara ine-ine hadja, pabiyu ku sinin, na ga'i, duma'in ga'i pa'inte ga' tumewwa' iyan, ga'i pa'inte duma'in pagbelli, duma'in pagbelli, panapisan. Na, itu hadja bab inin. Sami-sami tu ke depan da. Babul khiyar wa ghayruhu. Pasalan pa'inte al-khiyar, pagpapene'. Hātinen khiyarin, bang sa'upama kam tapagpabelli ne, manjari ku talusanku, manjari ga'i talusanku, iye hātinen khiyarin. Pamene', iye pagpene'. Idha waqa'a al-'aqdu sara laziman illa bi sababin min al-asbab asy-syar'iyyah. Bang ne umata ga'i ne pagbellihin, tapaglawas ne pa'inte pagbellihin. Na, ga'i ne manjari, lazim. Ga'i ne manjari pinekkal. Sa'upama, lumadu ne makabelli si ka'u, lumadu ne tapagonu, kitab binellinun, bang me' kitab binellihin. Na, ga'i ne manjari si ka'u, ah, ga'i ne ku baya', pitu balik sinin ku du. Ga'i, lazim, pa'inte subey ne tinuman, ga'i ne manjari. Bang subey baya', subey bang ga'i baya', na, ga'i, sara'in ga'i manjari, ga'i pa'in sara'in, na, pabalik ku. Ga'i, ubus ne, ubus ne bissarahin. Illa bi sababin min al-asbab asy-syar'iyyah. Pa'inte bang ne lumadu tapagbelli, tapagbayad, tapag-anu, kinaubusan, ga'i ne manjari pinekkal, ga'i ne manjari pinettut, malaingkan bang niya' la'i sabab. Inin sabab tagna', pa'inte lime sabab itu, tagna'-tagna' khiyarul majlis. Khiyarul majlis, bang pe a'ahin kite pagkanat, antara pagbelli ley, na, manjari pe kew pasuhut. Sa'upama pa'innu itu'en pī sīn, 1000. Pa'innu 800 be. Ubus pa'in magbellihin, na pī, pa'in magdagangan pī, na bayaranne 800. Na, manjari pe kew la'i sīn, taman la'i sīn, ga'i pe kew pinuwel saw, ga'i pe kew kuwel saw sara'. Pa'in subey kew sara' pa'in. Ga'i. Niya' pe khiyarul majlis la'i sīn. Ga'i pe wajib si ka'u subey magbayad. Manjari pe kew pa'innu, ah, ga'i ku baya' ne 800, 800, atawa ga'i ne ku belli. Manjari pe. So, iye wan me' makakulang pangaddatan bang kew ta'abut si ka'u, ta'abut. Ga'i ne kew baya', na, me' makakulang pangaddatan. So, iye wan makasi sara' ga'i pe. Samantara' pe kam lu'u si pa'inte, si lugal lu, ga' pe kam tapagkanat, ga'i pe. Iye pa'inte, bang ga'i pe tapagkanat. Atawa kan, ga'i pe, sa'upama iyan, pa'inte ga' pe ta'eddo', ga' pe ta'eddo' magdagangin sīn inin. Pa'inte, upama tali suwe, bisan ta'eddo', ta'eddo' magdagangin sīn inin, apabila pe kam ga'i tapagkanat, manjari pe pakunu balik sīn inin. Manjari pakunu balik sīn inin. Sa'upama melli kew, sa'upama bulak, pa'innu 50,000. Taberan ku 50,000. Ubus niya' nawang si ka'u. Ah, ga'i ne ku kite melli bulak. Sa'upama me' andahan, ga'i ne ku kite melli bulak. Na, manjari pakunu sīn inin balik. Makale' iye, anu, ga'i du pa'in lawusan. Iye pa'in issa. Bang pe ga' tapagkanat. Si kaduwe, bang pe ga' kew papene'ne. Ga' kew papene'ne. Bang sa'upama kew tapapene' ne, tapapene' magdagangin, sa'upama pa'inne, kuwe'itu papene'te ne kew, khiyarte ne kew. Asal lawusannu atawa ga'i. Na, pa'innu lawusanku ne, ubus magsa'i-sa'i du kam sa miya'an, asal ubus ne pa'innu oke ne, oke ne, asal ga'i ne niya'. Ubus magsa'i-sa'i du kam sa miya'an, ubus niya' ne magan ka'u, atawa ga'i ne hap kew baya'. Na ga' ne niya' dapatnu la'i si, pegge' bukan kew pinapene we'. Iye pa'inte khiyarul majlis. Si kaduwe, khiyaru shart. Bang pa'inte mamelli ley mag-ishtirat, maku shurut. Bisan pe pa'inte tapagkanat ne kam apabila maku shurut. Ga' ne pa'inte dapat mamellihin. Sa'upama mamelli ku motol. Melli ku motol, 100,000, kinasan ne kew te'ed. Subey pa'inku, payamanku du motol tu. Duwe bahangi, tellu bahangi. Na bisan pe pa'inte kam tapagkanat ne, apabila la'i si tellu bahangi ley, na ga' pe niya' dapatnu, pa'inte, meges iye bang pa'inte pabalik motol itu sini. Iye pa'inte. Gini, so, gini pa'inte masate hadis ley, anu, dalil ley bigi. Anu, wadih haru. Si kaduwe, minha, idha ghubina ghabnan yukhriju anil 'ada. Imma binajash, aw talaqqi jalabin aw ghayrihima. Kuwe' inin sabut te delu bang pa'inte mamellihin kuwe' sila taparupang. Tapanguntungan, untung duma'in debedem addat, anu ne, langkew manamal. Sa'upama melli motol, motolin, me' 100,000. Ubus behu tekka man Saudi atawa man KL. Tekka si lahat, na bellin motol ku iyu to' pina'in. Presyo ne lu, pasal tu si lahat, 400,000. Kiyaman tu. Na bang 400,000, ubus pag anu hati taparupang kew, manjari kew mana'ik sara', ubus sara' inu pole' sin we'. Kapaturan ini. Wa minha khiyarut tadlis. Amban pa'inte, amban me' makajari subey pabaliknu, bang kew tadlis. Niya' me' aibne, niya' me' ka'atne, ubus tinapukan. Sa'upama me' motol isab, pa'innu motolin subey brand new atawa subey bakas taluka-luka makinanen. Ubus pagbellinu hati, anu, hap siyap. Iyu ne ti larak-larak dem makinane, bakas ne, pa'inte, ilekka-lekka, na iyan, bali' tadlis, bali', pa'inte paparupang. Na, manjari pabaliknu, manjari pabaliknu. Si kalime, idha ishtara ma'iban lam ya'lam 'aybahu falahul khiyar bayna raddihi wa imsakihi, fa in ta'adhdhara radduhu ta'ayyana irshuhu. Kuwe' du pa'inte, arak kuwe' dehellu ley, bang kew makabelli panyap, ga' kata'uhannu niya' la'i aibne, ga' kata'uhan. Ga'i be, sali'-sali' be, ga' makata'uhan iye, asal niya' hadja ka'atne. Sa'upama ga' du patururan magdagangin. Pegge' pa'inte tadlis ley bang sa patururan ne, inanu kew, pinarupang kew. Sa'upama niya' ka'atne, ubus ga'i pa'in. Na, si inin bang sa'upama motol, ubus brand new. Ubus ine kew mane ti brand new, subey du kata'uhannu pegge' iye. Sa'upama magdaragang anu, sa' biru takko pa me' anu ne. Atawa kan, papī ne me' lesu tangkine. Atawa lesu makinane. Niya' aibne. Na iyan, manjari pabaliknu. Manjari pabaliknu. Atawa kan, antannu ne, ga'i pabaliknu subey, ine, halga' halga' ka'at ley. Anu, tubusan ne kew, tambahan ne kew, manjari. Iye pa'inte pamanihannu. Subey bang pa'inte ga'i ne manjari, ga'i ne manjari pinabalik, sa'upama ka'at ne, asal ka'at ne. Pegge' niya' me' magdagang siye, sa'upama, magdagang motol, ubus niya' ka'atne motolin, ubus sa'upama eggas motolin, eggas. Na, pamasipit ne isab si mamelli ley, bu asal to'o, niya' ka'atne, ubus sa'upama magka'at ne atawa pilmi ne ta'osal, manamal, pilmi ne ta'osal. Na, pa'inne pabalikun. Pabalikun kuwe' asal-asal ne. Na, bu ga'i ne kew makapabalik ne pegge' bakas ne ta'osalnu. Atawa kan magka'at ne. Magka'at ne belu sa' din sa'. Na, wajib la'i si iyan. Iye ne magdagang tagna' ley, bayaranne, iye ne ka'atne ley. Betarate misal ko' salwade, sa'upama melli kew motol brand new. Ubus pagtekka ne si luma', iyu hati' lesu tangkinen. Ubus bo'o salinu atawa anaknu, na hebba' gebbin sa tangkinen, atawa ne sa kulas ne jadi. Na, ga'i ne manjari pamole'nu ke, niya' sa ka'at jadi, ka'at tuwe nu in. Na, mawajib la'i si in ne, bayar hadja. Ine mamelli tagna' ley. Ine lesu tangkile. Tangkile, gantian. Bang pa'inte motol tu ke kole si jabe enu ke di, ke. Ine wajib ne pa'inte, gantian ja, irsh pa'inte. Iye, jadi gantian ine, magkakandang. Na kulang labi se ine, lehu subject si fiqh. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.